Azul a ccix. Azul akk aytmaten tiyessetmatin, azul akk kunwi. Ssarameɣ tgerrzem akk-lli. Ad rǧuɣ kan ar d-alim akkagi ciṭaḥ, i wakken kan sɛiɣ asteqsi ad s-t-id-greɣ i ccix-agi-nneɣ. Ahat ad aɣ-d-yini netta, ad yesɛu tiririt ad aɣ-d-yini. Rǧaw kan akkagi ciṭaḥ, ar d-alin yimdanen ad aɣ-d-slen, ad ẓren acu ad d-nini. Ad ak-d-nger asteqsi a ccix, ad aɣ-d-terreḍ tiririt, ma yella twejdeḍ, kečč i d-yennan ɛeddi-d, ayen i k-yehwan steqsi-d, ad ak-d-rreɣ tiririt. Tura bɣiɣ ad fehmeɣ yiwet tɣawsa di tineslemt. Keččini d ccix teẓriḍ, teqqarem ccahada. Ccahada ad tcehdeḍ s Ṛebbi weḥd-s. Yeɛni ma tzemreḍ ad aɣ-d-tesfehmeḍ acimi inselmen ilaq ccahadatayn, ilaq ad d-tiniḍ la ilaha illallah wahdahu wa la sharika lahu, yerna seg ara d-tekfu tagi ad d-tiniḍ wa ashhadu an la ilaha, isem-is, anna Muḥammadan abduhu wa rasuluhu. Tura kečč a ccix, imi ahan tesɛiḍ les élèves, tesɛiḍ arrac i k-isemḥasen, yeɛni ma tzemreḍ ad d-tiniḍ i Iqbayliyen d acu n lferq i yellan. Axaṭer nekni nettwali s tagi ma ad d-tiniḍ ashhadu an la ilaha illallah wahdahu wa la sharika lahu, yeqfel useksut dinna. Tura keččini ma tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ acimi inselmen ḥemmlen ad d-rnun wa ashhadu Muḥammed abduhu, ma akken ttmeslayeɣ muqul-iyi-d, waha. Alu, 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 ar dagi, dagi ad ṛṛut, mačči da dakin. Akka i txeddmem, akka i txeddmem, ma ken-isteqsay bnadem, ad terrem iman-nwen ur twalam ara, smeḥsed tura. Tura, ha, sel-iyi-d. Tura ak qqareɣ kunwi, pardon, mačči kunwi, yeɛni, di tineslemt, llant ccahadatayn. Nitni ttmeslayen ɣef yiwet n ccahada, acu llant snat i yellan. Tura nekk bɣiɣ ad aɣ-d-tesfehmeḍ a ccix, yeɛni amek seg yiwet tama teqqarem, ad d-tiniḍ kan belli ma yella tettamneḍ s Ṛebbi, ad d-tiniḍ ashhadu an la, arǧu, arǧu, ad nemsefham. Ad d-tiniḍ kan belli la ilaha illallah wahdahu wa la sharika lahu. Acimi inselmen ḥemmlen ad as-d-rnun, utilan wagi d muslim. L'élève, l'élève Lbuxari wagi. Muslim amecṭuḥ tuṭuḥ. Azul, ah. Wagi d ur ad tessiwḍeḍ, kečč ad tessiwḍeḍ ccix akken nesteqsi, rǧa nesteqsi Lbuxari. Ccix Lbuxari ad aɣ-d-yini. Wa Lbuxari. Tura bɣiɣ ad aɣ-d-tesfehmeḍ tagi ccahadatayn-agi yellan di tineslemt. Ma akken ttmeslayeɣ muqul-iyi-d ssaɛqa Rebbi, ur tetturebbam ara, ur tefkam ara azal. Ha? Rǧu tura mačči ma tewwiḍ iḍudan-iw. Tura a ccix, steqsaɣ-k-id ɣef tagi n ccahadatayn, amek yeɛni di tineslemt teqqar, isem-is inselmen qqaren, ak-inin ilaq ad tamneḍ s Rebbi, acu ilaq ad tcehdeḍ? Acu ma asen-tiniḍ ashhadu an la ilaha illallah wahdahu wa la sharika lahu, yeqfel useksut, ak-inin ḥaram, ak-inin ilaq ad d-ternuḍ, acu ad d-ternuḍ, ilaq ad d-ternuḍ tin akkenni, wa ashhadu anna Muḥammadan abduhu wa rasuluhu, acu tenniḍ? Atan ɣur-k umikru. Ulac awal, d aɛeggun, ur d-tesliḍ ara. Ha? Ur d-tewwiḍ ara l'appareil. Rǧu ad d-meslayeɣ s langage des signes. Ha? Les signes, langage des signes. Acu les signes i tfehmeḍ? Les signes n uɣyul neɣ les signes, ha? Arǧu asteqsi axir l'élève-agi, axir l'élève-agi yeẓra la tiṭuḥ. Ha? Wagi d le futur winna tisem-is, Ṣaḥiḥ Muslim. Acu kan tura ur ad yewwi. I kečč d ccix neɣ mazal? Iyya s ana tuṭuḥ, iyya s ana tuṭuḥ, iyya, iyya ɣur-i, iyya ɣur-i, iyya ɣur-i, ur ttagad, iyya ur ttagad, iyya, iyya. D timla kan bɣiɣ kan ad steqsiɣ, wah dɣa Rebbi, wah dɣa Rebbi, d timla kan i bɣiɣ ad steqsiɣ, ur ttagad. Imi kečč teqqneḍ lḥenni, tura ad neffeɣ ad nesteqsi l'élève-agi-inek amecṭuḥ. Ha? Acu tenniḍ, Ccix Saɣir? Ccix Saɣir, tura Ccix-agi Lkabir, atan yugi ad d-yerr tiririt, i kečč acu tenniḍ di ssual-agi lmeṭruḥ? Ha? I tura kečč ur aɣ-tettgeḍ ara nmeslay? I tura ad nmeslay neɣ ur nettmeslay ara? Mi tenniḍ a ccix, amen-iyi kan, amen-iyi kan. Vive taqbaylit, ad tidir teqbaylit akk yis-wen s tmital-nwen. Atan ihi, ay atmaten teslam di ssual lmeṭruḥ, acu ulac tiririt fell-as. Ihi, ad ken-iḥemmel akk ayen yelhan, ar tadwilt nniḍen, ad naf ccix-nni.